Paalil K'iin, beyo', beyo', hijo del sol. Desde la Quinique Studios, DJ Rakalkuj, el que está en los controles. ADN Maya Producciones. A wojel. Panic Beats. Beyo', beyo'. U tuunichil bej. A wojel. Yéetel tsáab kaan. U'uy a wu'uyej. Jach beyo'. Beyo'. To'one' obligado u beet ba'ax suuka'an, tumen wa ma' a'almajt'aan in chíimpolal ichilo'on yéetel le kanan bejo'obo'. Wa ka wilik ma'alob a beel táan a bin tu jeel tu'uxe', yaan k'iine' ka wilik yaan junmúul mejen tuunich chúumuk bej, ku ya'alik in noole' ka'ach úuche'. Le ken xi'iko'on xíimbalil tu jeel kaaje', yaan bin u p'atiko'on bolonp'éel mejen tuunich chúumuk bej ti'al u kanáanta'alo'ob tumen u yuumilo'ob le bejo'obo'. Beyo' tuláakal bej ka wilik bey yanik le chan múul tuunicho'obo', yaan tu'uxe' ts'a'aba'an u chan k'áatal che', yaane' mina'an. Kex beyo' u suukil túune' ka p'atik le mejen tuunicho'obo' bey jump'éel k'eexe'. Beyo' ma' tu kuchik yooxolil le bejo'. Bejla' túune' ts'o'ok u káajal u suuktal ts'áaik. Kex ti' bici kin bine' kin wa'atal in p'atej tumen in wojel beyo' kin kanáanta'al. Bey u suukbesmaj k ch'i'ibalo'obo', bey xan u meentik le aluxo'obo'. Leti'ob bin kanáantiko'on u meyajo'. Wa ka wilik ma'alob a beel táan a bin tu jeel tu'uxe', yaan k'iine' ka wilik yaan junmúul mejen tuunich chúumuk bej, ku ya'alik in noole' ka'ach úuche'. Kex ka a'ala'ak tsáab kaan juntúul jach sajbe'entsil kaane', ichil u tuukul maaya kaaje' ti' yaan xan uláak' ba'alo'ob tu'ux ku k'expajal xan jump'éel nojoch tsiikil yaan tu paach. Tumen leti' u chíikul le úuchben yuumtsilo' ku yéemelo' tu winalil marzo u kanáanto'ono'. Bey xan tu k'aaba' ku taal u ka'ansajil yóok'ol kaabil ba'alo'ob, kex kaane' u ka'antsilil. Kaan, kaane' u moots kaambal yéetel ka'ansaj. Ichil le tsikbalo'obo' ku ya'ala'al le tsáab kaane' juntúul ba'alche' u yojel múul kuxtal tumen ichil u jool u najil beyo' ku múul yantal yéetel síina'an. Bey xane' ku ya'ala'al le kaane' u k'ajóol weeche'. Bixake' jach yaan ba'ax kanbil tu kuxtal tsáab kaan tumen leti' ma' tu jáan chi'ik máak, ku meentik u juum u tsáab utia'al a wil ti' yaani'. Wa ka meentik k'aase' tu t'ochikech túun, ma' tumen u k'aasil, chéen tumen tu kanáantikubáa yéetel u yéet kuxtalo'ob. Beyo' yaan kaambal ti' leti'.